Joni kachio kaní. Wetsa netenronki iká iki, joniki kachio kaai, jawéki retenoxon benai. Kakin oinnaronki iká iki, jawen wai kexa shishi bonko meran wisoi. Ja merataananronki kaa iki, neteshamanax. Kaaxki ja bonkon nokota iki. Nokoxonronki aká iki, too akin. Too akaronki iká iki, ja shishibo raxki raxki iki, naman maani. Jaskáketianronki aká iki, jonin jawen awin kenakin. María, neri tasá bewé non shishi topinon, akinronki aká iki, sai akin. Jaskatai ninkataxronki joá iki, jawen awin. Benashaman tasá papía. Joxonronki aká iki jawen bene nokokin. Nokóketianronki aká iki, neri tasá bewé, non shishi topinon. En too akara neno maanke, akinronki aká iki. Jaskatax kaxon benabekonaronki iká iki, westíora shishibi yama, moa main maanax boá. Jaskataxronki kabékona iki, jaweoma tasayabicho. Ramara matonki akon ninkákin ixon onanti kopí, nato yokábo en mato akai. Jaskarabo ninkatax noa shinanmeeti kopí. ¿Tsoaki kachio kaa iki? ¿Jaweboki iká iki bonkon wisoa? ¿Jawe aká iki jonin shishibo? ¿Jawetii shishiki jonin retea iki?